Jilata Víctor, walik purt'atax sasin juparu, Identidades wakichäwimpi sarantakiw puriyani, jakalwa kasiwna juratax marka markachirinaka. Ukhamatawa markachirinakam aruskipt'ataski. Amtapiyani aka Estado Plurinacional de Bolivia markasanxa sapa 21 uru aka diciembre, jall uqallta phaxsita jalaxkipanwa illapacha amtäwixa utjaraki. Kunan amtampisa amtaspacha, kunjamas aka saräwixa uka tuqitwa jilata Víctor Machaca, Apu Amawt'a jupaxa qhanañcht'awirakistani. Jilata Víctor, walik purt'atax arut'asiyani. Jallalla jilata, bueno, ichaxa illapachat parlañaw saptawan, a ver siñäni, kunjamakipachanchis nayrapachax, kunjamakipachanchis nayrapacha. Jan aka invasoranakax purikan uka pachanaka. Kunakax jiwakin, jiwasa taqi mä tantachäwi utjirina, jiwasa qhisas sapa mayniwa, ukham, ukax illa, 21 de qhapaq raymi, 21 de diciembre, uka qhaspa, más o menos uk urunak, ¿no? Anchitax uka calendario gregoriano chixay. Jiwasan calendariox Tiwanaku mayjachixay. Ay, calendariox katuxa nipi igualkitax, pero ichaxa adecuasisktanpi. Jall uka anchit ukaru puruxsan. Equinoccio sataxa jall uka. Bueno, ukapachas walikiska, mayas walikiskarakiw, porque anchitax enterpachaw, aka planeta Tierra enterpachaw qhal ukhamar puritax, anchitax nayas siskirista, jiwasapin, nayapin, como, ni siskirakirista, ¿no? Jall ukhama, entonces, ukapachanakaxa, jilatanakas, kullakanakas, jilirinakas, wawanakasa, ñiq'itpi lurt'asipxirinxa, illanakxa, illanak, ukapi illa sataxa, chapata, uka munasiñampipis lurt'asipxirinxa, mä kun, mä qarwas, mä jamp'atitus, mä conejos, ukanaksa, munatapi, uywanakas, panqaranak, ukhamarak, uku manq'añakas, ukhamarak, jall ukham, sumpi, ukax, yupaychin. Jall ukhamanpi jilirinakax, bueno, mä ceremonia, mä ritual, señal, mä waxta, mä luqta luraskapxaraki, wawanakax ukarak luraskapxaraki jall ukhamanpi, jiwakinpi ukax familia pachapi ukham lurasipxirin, chay ukapi q'al thurksatax, maysata puritaxipi, pero uksa amtaskartan, jichhax, kunjamati constitución política dice así, los que nacidos son los bolivianos, los aymara quechua andino amazónicos son prehispánicos, ¿sí? Ante artículo 1, 2, 4, 6, que está, pues, nayra pachat, qhaña jall uka saskix, qhanaski uka. Jall ukapi ichax amtapisktanx uk urutakix, ¿no? Uk urutakix 21 de diciembre, ichax phaxspachapin nanakax sisqapta. 1 de diciembre hasta último día de diciembre. Ukatxa purixixa todavía enero puriskix. Ukatpi, uka pachaxa sarawixix. 24 de enero, pachaxa. Kunatsa uka 24, qué cosa toca. Ukanakaxa illachix, ukanakaxa, uka illach, ¿no? Uka illachix, jisk'a illanakaxa. Ukaruxa, kunjamas uka 21 nayra pachax sapxi, taqini saskapxi, 21, ukaru purin, uk urunakaru purin, sí. Pero aka españolan urupataynay 24 de enero. Ukat juparuy salvapxataynax, juparuy yanapapxataynax, mä tunupax, mä ukisitupax, Tiwanakut, y ukapacha cerco de Túpac Katari sis. Ukatxa manq'ax churiritaynay, ukat jall ukhamay, ukat sirvientar, sirvientar, ukham satay, trabajador del hogar, jichhaxay, sutisi, ukat. Sirvientar, ukat. Sirvientax manq'ayiritaynay, jupanakaru español, jani sufrikantix manq'atxa. Pero muthani, pero kisat uquri apaniskix. Uka Tunupa satachix, uka apaniskix, uka churaraki, uka, porque kullakapachixay. Uka churaskaraki, uka manq'ayaskaraki. Ukatpi, uka agradecimientompi sisxix 24xa, venan jichhaxa, 24xa, día del equecoxpan. Uka día, uka illanakat, ¿no? Jall ukhamarupicha, ukhamaxipi jichhaxa. Ukatpi uka uruxa La Paz, taqpach La Paz unxtasix. Taqini khitis, khitis jan munix qullqisitus, mä autitus, mä kunanakay munchi, hasta casarasipxis, ukachi jayp'rat, ukaxa uk urupini 21 qalltan, ukapachanakax. Jilata Víctor, akax, yaqhip yaqt'atirakax sapxiwa, illapach amtäwixa, nayrïr satäwir amtäwiw sasin sarta. Jilata, ukhamat ukay, ukhamanichu ukhamäkix, ñaxay aka ayllurak suyrakanxa, akurrakanxa, satantatachix wirarakas. Uka, ukhamapi, ukatpi, ukat 21tpi sarxix, 24 de enero sarxix, uka, ukanpi, ukat sasnayax kunjamas, ukaru tukuyapxix, ukarux tukuyapxix, ukat, uka askipi, aksa tuquru askipi, 21 askipi. Entonces, ukapi illajix, ukanakapi illaj, anchhit amuleto sisxañäni, no importa, castellano arunx, ¿no ve? Y ukaxa illa, jiwasaraki illachax, ay, castellano parlïnakatxa, ukapi, este, amuleto. Khitis jan munix mä amuleto, qullq munapxi, taqikunaw utjix, anchhitax, uka. La Pazan, taqpach La Pazan uñjtasi, ukapi illapachaxa. Ukarupacha jichhax jiwasaxa, ukatpï jiwasaxa, jiwa apnaqastanxa, idea y materiapi apnaqastan jiwasaxa. Nipï ideakamaki, ni materiakamaki jikis. Nipï ateoktansa. Evangelista ateorta ukapxix. Nanakax janiw kunsas, ateoxipi jupanakax, ¿ves? Nayax sistu ateoxipi. Jupax saski alaxpachis, pero akax janiw siski. Janiy creexapxit kuns, jiwa nanakaxa, aymaranakaxa creerta paypacharuy. Idea y materiaruy. Idea uka jisk'itat tukutix ya. Aka putit, putit, salteñita utjkirma, salteñita jisk'ita utjkirma, uka manq't'asiñän sum. Jichha marpachay manq't'asiskañänix salteña, ¿no? Jall ukay munix, sañ munix. Ukhamaw jilat. Taqi kunay utjix, ukan, akanaka, illakamakï anchhitaxa. Illakamakï anchhitaxa, jisk'itkamak, taqi kunay. Akax tunupaskarakix, akax ekeko akankaskarakix, kirkinchu, taqi kunay, aka parejas akankaskarakix, akay anchhitaxa, illa. Ukay, ukaru sapxix illapach sasaxa. Entonces, nanakax ukaray apnaqapxta, ukat, akax sapa maynix símbolo, simbología, sapa maynix munani, munachay, ukanakax sapa maynix taqikuna jisk'aki. Pero ukhamay, ukhamaruy puriñ muntan jiwasax, jall ukaskaraki. Ukay, ukaw anchhitaxa, uka amuyumpixa, kunjamsa uka urux sarxatanxa, nixay alasiña sacha, Alasita siskapipira, nixay ukax, aljit sañäksita. Na, uk munt, akax pagañächix, nixay turkakïchixay, nixay aljit sañäksitix ukax, nixay kurux. Entonces, ukaxa taqi chuym lluqumpipï katt'asiski, mä awtis, mä kuns alt'asinixa, ukax taqi lluqumpi ukatxa, ukaxa, uka maranx jikinipi. Munatarjama. Munat. Khuri marax juk'amp sumpi, juk'it sumpi alt'asinix. ¿Ves? Ukhamach jiwasan, adelante. Nayraqatar solamente. Manq'añas ukham, manq'añas utjaskarakchixa ch'uqi. Taqikuna jawachix, ladrillo, construcción, ladrillonakasas, uka illaxchixa, ukax. Jallalla jilata Víctor. Ukhamatawa. May sahumeriompi nanakax, sawmisq'ax. Ya está, jist'antxapxä, utaparapasxani, ya sapa tiempos ch'allt'asini, jall ukhamachix, ukax. Imatanipï, mara maras imataskapxä, ukhamas jikisiñkam, jikiñkam. Ukhamay, ukhamay. Jall ukhama, jilata. Jallakipan jilata Víctor, wali wakiskiriwa, ukhamatwa, aka sarawri akasan, ayllur akasan, suyur akasan, aka Estado Plurinacional de Bolivia, markasanxa, Illapacha de los Andes, sasir amtawix utjarakiri, jutiri 21 uruni. Yaw jilata Víctor jupan arupist'awaytan, jiwasax kuntix munktan ukhamarjama amtanakar phuqhawix utjani, sasina wast'awiraki, ukhamaraki, aka Illapacha amtawixa wali jaya maranakatwa jichhakamax amtasiski, ukhamapinwa Bolivia markasanxa askirjama ch'amanchasiskaraki. Yaqinakatwa lluch'iwayapxani kunayman jisk'ayaraka, ukhamatwa amtawix jutjaraki, markasanakan jila kullakanaka. Jilata Víctor, kawkhanakans amtawayñäni, inas amtanakax utjchi uka tuqi, yatiyawayñän, jawillt'awayñän aka urutaki. Ay, ukhamaw, nanakaxa, bueno, igual, taqi lugaran luraskapxä uk urunakax. Ah, ya. Taqi lugaran, taqi lugaran luraskapxä, sapa mayniw, taqi uñjtaskan uk urunakax. Ukhamaraki nanakaxa jiwas creyentenaka, ¿no? Clientes kap nanaka, creyentes kap nanaka, porque ukachaxa jiwasan creyentenakaxa, ukax jupanakax uk pimayipxarakix, sum sarnaqt'asini, jichha marax mä mä conciencia, amthapiwpi utjix, jichha marax kuns lurtx, kuns jikist, jall ukapi anchhitaxa, hasta diciembre, phuqhati 00 hora kama, ¿no? Año Nuevo purxanix, bueno, ukhamaruy puritatän, nanax siskirisa. Yaqhipa saskaspa, kunjam amtasktaxa, diciembre, Año Nuevo, jiwasanx 21 de junio, sas, walikiskipï. Kawkhansa tuqawayñän jilata Víctor. Contratonakax, contratonakaxa lurasispax, ukar phuqhasnaxa, gobiernonakaxa, walispay, pero ni calendario gregoriano puritan, jall ukay. Ukatxa nanakaxa, taqi lugarankapxaw, Alto Patana, ya uraspaxa, lluqunakana, apachitanakana, jall ukankaskapxaw nanakaxa, jall ukan nanakaxa, ukan uka urux katuqaskapxäx, Qhapaq Raymi, ukat incluso Cusco tuquru invitaskapxitu, ukan inas katuqanipxarakchi, usa tuquru katuqanipxax, ama, kawkhamaw invitacionanaka utjaskapxi, jilata Víctor. Wali wakiskiri ukhamaxa, janipun armasipxayäriti, jutiri 21 uruwa aka diciembre jallu qallta phaxsita, jalaqtkipanwa jikthaptawayapxayäri, Illapach amtäwina ukhamata askirjama, aksanawinaka sarxan armawi jutjañapataki. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nakampixa yaqha urukamay, jikisiñkama.